ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛ ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରମି ଆପଣମାନେ ପୁରା ମସ୍ତ ଥିମା। ମୁଇଁ ତ ପୁରା ଏକଦମ ମସ୍ତ ଅଛେଁ। ଆଉ welcome to my new video। ତ ଇ ଭିଡିଓରେ ମୁଇଁ ଦେଖାମି କି ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଡ୍ରେସ୍ ପିନ୍ଧିଛେଁ ପର୍ପଲ୍ କଲର୍, ଇ ଡ୍ରେସ୍ ସାଙ୍ଗେ ଆଉ ଇ ହେୟାର ଷ୍ଟାଇଲ୍ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ କେନ୍ ଇୟରିଂ ସୁଟ୍ କରବା ମତେ, ମାନେ ଭଲ୍ ଦିଶବା। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ନାଇଁ ଚୁଜ୍ କରେଁ, ଆପଣମାନକେ ହିଁ ଚୁଜ୍ କରବାକେ ପଡ଼ବା। ତ ଚାଲ, ଭିଡିଓକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା। ପହଲା ତ କହ, ଇ ହେୟାର ଷ୍ଟାଇଲ୍ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେଁ? ଇଟା ହଉଛେ ମୋର୍ ଫେଭରେଟ୍ ହେୟାର ଷ୍ଟାଇଲ୍, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ 90% ଟାଇମ୍ କରସି। ଆପଣମାନେ ତ ଅଲରେଡ଼ି ମତେ ଦେଖି ଏକା ଥିମେ। ତ ଇ ହେୟାର ଷ୍ଟାଇଲ୍ରେ ସବୁ ଇୟରିଂ ଭଲ୍ ହିଁ ଦିଖ୍ସି। ତ ପହଲା ମୁଇଁ ଚୁଜ୍ କଲି ଇୟରିଂ, ଯେନ୍ଟା କି ହଉଛେ ମୁଇଁ ଆମର୍ ଖରିଆରେ ହିଁ କିନିଥିଲି, ଆଉ ଇତାର୍ ପ୍ରାଇସ୍ ହଉଛେ 30 ଟଙ୍କା। ଆଉ 30 ଟଙ୍କାର ଇୟରିଂଟା କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ? ମୁଇଁ ଇଟାକେ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ୟୁଜ୍ ବି କଲି ନା, ମାନେ ତାର୍ ପଇସା ବସୁଲ ଅଲରେଡ଼ି ହେଇ ସାରଲା ନା, ଫିର୍ ବି ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖଉଛେ। ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ଇୟରିଂ ଅଛେ ଦିଲ୍ ବାଲା ଇୟରିଂ, ମାନେ ହାର୍ଟ ବାଲା। ଆଉ ଦିଲ୍ ବାଲା ଇୟରିଂ କାହା କାହାକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ସିଓର କମେଣ୍ଟ କରମେ। ତ ଇୟରିଂଟା ହଉଛେ ତାନୁ ବି ବହୁତ ଶସ୍ତା। ମାନେ ଇୟରିଂ କିନିବାର ମୋର୍ ମେନ୍ ରିଜନ୍ ହଉଛେ କି ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ରେଡ୍ ଆଉଟଫିଟ୍ ପିନ୍ଧମି ନା, ମତେ ଟପ୍ ମାନେ ବହୁତ ପସନ୍ଦ, ତ ଇୟରିଂ ପିନ୍ଧମି। ବଟ୍ ଇ ରେଡ୍ ଇୟରିଂ ନା ପର୍ପଲ୍ କଲର୍ ସାଙ୍ଗେ ଟୋଟାଲି ନାଇଁ ଯିବାର। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ ହଉଛେ ଓନ୍ଲି 20 ରୁପିଜ୍। ଆଉ ନେକ୍ସଟ ଇୟରିଂଟା ହଉଛେ ରାଉଣ୍ଡ ଇୟରିଂ। ଇଟା ମୁଇଁ ମୀନା ବଜାରରେ କିନିଥିଲି, ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ ବି ହଉଛେ 30 ଟଙ୍କା ଏକା। ତ ଇଟା ବି ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ବହୁତ କମ୍ ୟୁଜ୍ କରସି, ବଟ୍ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ ଆମେ ଯିମା ନେକ୍ସଟ ଇୟରିଂକେ, କାଏଯେ କି ବହୁତ ଲେଟ୍ ହେଇଯିବା, ମାନେ ବହୁତ ଲଙ୍ଗ ଭିଡିଓ ହେଇଯିବା, ସେଥିଲାଗି ପୁରା ଫଟାଫଟ ଯିମା। ତାପରେ ଅଛେ ମୋର୍ ନେକ୍ସଟ ଇୟରିଂ। ଇଟା ହଉଛେ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଯାଇଥିଲି, ତ ମତେ ଗୋଟେ ମ୍ୟାଚିଂ ଇୟରିଂ ଦରକାର ଥିଲା, ତ ଇଟା ମୁଇଁ କିନିଥିଲି। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ ହଉଛେ 50 ରୁପିଜ୍। 50 ରୁପିଜ୍ ଇୟରିଂ ବାଲା ନାଇଁ ଦିଶବାର ନା, ମୁଇଁ ବି ଜାନିଛେ ନାଇଁ ଦିଶବାର, ବଟ୍ ମତେ ଅର୍ଜେଣ୍ଟଲି ଦରକାର ଥିଲା, ତ ମୁଇଁ କିନିଦେଲି। ଗୁଟେ ଥର ୟୁଜ୍ କରିଛେଁ, ତାପରେ ରିପିଟ୍ ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରବା। ତ ତାପରେ ଆମେ ଫଟାଫଟ ଯିମା ନେକ୍ସଟ ଇୟରିଂକେ। ତ ଫିଫ୍ଥ ନମ୍ବର ଇୟରିଂଟା ହଉଛେ, ୱାଓ, ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଇଟା ମୋର ଅଲ୍ ଟାଇମ୍ ମାନେ ଫେଭରେଟ୍। ଏବେ ଏବେ କିନିଛେଁ, ବହୁତ ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ ବି, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ବି। ଆଉ ମେନ୍ ରିଜନ୍ ହଉଛେ କି ମତେ ଟପ୍ ମାନେ ବହୁତ ପସନ୍ଦ ଏ। ଯେନ୍ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଯଦି ମତେ ଗିଫ୍ଟ ଦେବାକେ ଚାହୁଁଛ, ପ୍ଲିଜ୍ ମତେ ଟପ୍ ମାନେ ଦବ, ମାନେ ଇୟରିଂ ବଡ଼ ବଡ଼ଟା ମତେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ। ମତେ ଛୋଟ ଛୋଟ ଇୟରିଂ, ଲେକିନ୍ କ୍ୟୁଟ୍ କ୍ୟୁଟ୍ ଲାଗୁଥିବାର ଅଛେ, ତ ଇୟରିଂଟା ମତେ ବହୁତ ପସନ୍ଦ। ଆଉ ସ୍ପେଶାଲି ମୋର୍ ପାଖେ ବହୁତ ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ ଡ୍ରେସ୍ ମାନେ ଅଛେ, ତ ସେଥିର୍ ସାଙ୍ଗେ ପୁରା ମ୍ୟାଚ୍ ହେବା। ଆଉ ମତେ ଟିକେ ମ୍ୟାଚିଂ କରବାଟା ବହୁତ ପସନ୍ଦ। ତ ଇୟରିଂଟା ମୁଇଁ କିନିଛେଁ, ଆଉ ଏଇଟା ପୁରା ପଇସା ବସୁଲ ଏ, ଆଉ ଇଥିର୍ ପ୍ରାଇସ୍ ବି 30 ରୁପିଜ୍ ଏକା। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ କିନିଲି ମାର୍କେଟ ବିଲ୍ଡିଂରେ। ନେକ୍ସଟ ଇୟରିଂ ହଉଛେ, ଏଇଟା ଟିକେ ବଡ଼ ଅଛି, ମାନେ ଏଇଟା ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂରେ ଥିଲା, ମାନେ ତାର ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍ଟା ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂରେ ଥିଲା। ତ ତାର ବହୁତ ସାରା ସେପ୍ ମାନେ ଆଏସି, ରାଉଣ୍ଡ ଆଏସି, ଟ୍ରାଏଙ୍ଗଲ୍ ଆଏସି, ରେକ୍ଟାଙ୍ଗୁଲାର ଆଏସି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଟ୍ରାଏଙ୍ଗଲ୍ ସେପ୍ର କିନିଛେଁ, କାଏଯେ କି ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍ ମୋର୍ ପାଖେ ଅଲରେଡ଼ି ଅଛି। ତ ଇ ଇୟରିଂ ବି ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଆପଣମାନକେ ଇୟରିଂ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ, ମତେ ସିଓର ବତାମେ। ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ଅଲ୍ ଟୋଟାଲ ଇୟରିଂ ଭିତରେ ମାନେ କେନ୍ଟା ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ମତେ ସିଓର ବତାମେ। ଏଇଟା ତ କିଛି ପାର୍ଟ ଏକା ଏ ଇୟରିଂର। ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ବହୁତ ସାରା ପାର୍ଟ ପାର୍ଟ କରିକିନା ବହୁତ ସାରା ଇୟରିଂ ଦେଖାମି। ଆଉ ଆପଣମାନକେ ଇତାର ଛୁଣା skin care video, makeup video ଜାନା ବି ଦରକାର, ମତେ କମେଣ୍ଟରେ ସିଓର ବତାମେ।